Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu foun atu tau atensaun ba taxa ne'ebé oras ne'e sa'e maka'as hodi fó impaktu ba presu sasán. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, bainhira remata vizita Estadu iha Alemaña, kuarta ne'e. Xefe Estadu dehan, governu da-sia presiza halo revizaun ba taxa importasaun ne'ebé daudaun ne'e folin sa'e maka'as hodi fó impaktu ba povu ki'ik. Ne'e governu sira sukat didi'ak, maibé tenke halo didi'ak primeiru análize tanba sá maka folin sa'e. I ha'u konkorda ke o Timor-Leste tenke haree kestaun ida-ne'e didi'ak. Maibé ita atu tama daudaun ona ASEAN, em que ita-nia tarifas labele aas liu fali ASEAN nian, labele aas liu fali akordu ne'ebé ita halo iha integradu iha WTO. Portantu, buat sira-ne'e hotu ita labele halo izoladamente, ita tenke haree didi'ak ho parseirus, ho ASEAN para labele konflitu fali ho ita-nia obrigasoens sira-ne'e. Ba oin ita-nia buat hotu ita halo tenke tuir konformidade ho roadmap i leis, regras, ho komérsiu, tarifas, impostus sira-ne'e ho ASEAN nian. Portantu, ha'u la sei haree lai, portantu ha'u la interfere buat ne'ebé governu nian. Maibé importante mak ne'e, ho krize mundiál ekonómika finanseira, gerra iha Ukránia, i dezde uluk liu ona ho pandemia COVID-19, depois mai gerra Ukránia, folin sa'e tebes, so maka'as loos. Uluk antes de pandemia, kontentór ida mai husi Xina, 4000 dólares, depois sa'e ba 13.000, 14.000 dólares. I depois ita-nia portu Dili karu tebetebes, kada loron demora, demora, demora. Kada loron ke demora, folin ne'e, kustu ne'e ba konsumidór. Tanba la'ós importadór, esportadór maka selu, ne'e sira transfere ba. Ho portu Tibar foun, ne'ebé atu movimenta kontentór barak-barak liu. Buat sira-ne'e labele halo izolamentu, tenke haree didi'ak ho parseiru ASEAN, nune'e labele kria fali konflitu no obrigasaun sira seluk. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.